मैं डोल उड़ा दूंगी, तू क्यों भगता घबरा गया? मैं डोल उड़ा दूंगी, तू क्यों भगता घबरा गया? मां टुरिया ना जावे, सावन दा वेला आ गया। मां टुरिया ना जावे, सावन दा वेला आ गया। मां गड्डियां लेइयै पैसा ते लाखियां दवारे आवां। मां गड्डियां लेइयै पैसा ते लाखियां दवारे आवां। मैं डोलियां भर दूंगी, तू क्यों भगता घबरा गया? मैं डोलियां भर दूंगी, तू क्यों भगता घबरा गया? मां टुरिया ना जावे, सावन दा वेला। दोस्तो, माता दे दरबार दे विच संगत बैठी दी और संगत जेह्ड़ी ऐ, अपने तरफा दा कोशिश करा करदी ऐ माता रानी गी रिझाने दी, ओह् माता दियां भेटां गाइयै। और साढ़ा कम्म होंदा भई, जे माता रानी दे दरबार दे विच आइयै थुआढ़ा ध्यान माता आह्ली बक्खी ऐ, ते इक ध्यान घर आह्ली बक्खी बी होंदा, कुछ ना कुछ मन्नत जेह्ड़ी ऐ, ओह् माता कोला मंगी होनी। साढ़ी खास करियै इक आखा दी न माता कि भई, पुत्तर ब्होई जान, नूंहां घर औन, गोड्डे दबाने आह्लियां। माता अग्गें उʼऐ मन्नत कीती ऐ। ते उंʼदे कन्नै बी गल्ल कत्थ करने आं। केह् नांऽ जी थुआढ़ा? मेरा नांऽ ऐ सुमन बाला। सुमन जी, हां जी। सुक्खन ते तुसें करी गै ओड़ी माता रानी अग्गें, भई नूंह् तौले तौले घर आवै। कदें दूइयें सस्सरियें कोला पुच्छेआ केह् हालत ऐ उंʼदी? चलो, जो भागें दियां गल्लां न, जो भागें च होऐ, फ्ही उʼऐ लभदा ऐ। अज्जकल आह्लियां नूंहां, जेह्ड़ा थुआढ़ा टाइम हा, जेल्लै नूंह् बनियै तुस आइयां हा, उसलै बड़ी मान इज्जत करने पौंदी ही सस्सरियें दी। आखदे भई सवेरै कुक्कड़ा दी बांगा उट्ठियै ते चौंका साम्भने पौंदा हा। पूरा दिन कम्म धंधा करियै संझा लै उंʼदे गोड्डे बी चिक्कने पौंदे हे। हां। ते अज्जकल आह्लियां जेह्ड़ियां 9 बजे तक अक्खां निं खोलदियां, उʼनेंगी दिक्खियै फिर मनै च बड़ा किश होंदा। जो बी चाह् कोई खसम गै चाही दा कप्प लेइयै ते अक्खां खुʼलदियां न, नेईं तां नैन बी निं खुʼलदे हैन। ते ओह् लेई नूंहां अगर सुक्खन करगे, ओह् लेई चाहिदी जां कोई उʼऐ लेई संस्कारी चाहिदी जिʼयां तुस आपूं बनियां? संस्कारी गै लोड़दी ऐ, लाड़ियां ते संस्कारी गै चाहिदियां होंदियां न। मां, संस्कारी तां रौंह्दियां कि जे तत्तड़ी जीभ अपनी बी सस्सरियें दे दंदे थल्लै रʼवै। ओह् तां ते करनी गै पौंदी ऐ फ्ही। फ्ही आपूं बधी जाओ ते फ्ही लाड़ियां बी बधी जंदियां अग्गें। पैह्ला जे जमाना, आपूं इज्जत मान करो उंʼदा ते फ्ही ओह् बी करदियां। में ते इʼयै गल्ल आखनी आं, कोई बच्ची कर्मे आह्ली आवै मेरी धी ते चलो, जो दाती। गोता खाइयै कुतै जीभ ते फ्ही हैं? जे गोता खाइयै फ्ही केह् बनदा मां? चलो, दिक्खो फिर, हून कर्में दियां क्हानियां न सारियां। ओह् ते अपने मना दियां गल्लां न, जिसलै सांझियां होङन ते पता निं केह् बनना। हां, होर केह्, ओह् ते ऐ। इक गल्ल होर खास करियै अस दिक्खने आं, भई कसूर ते अस बगानी ध्यू गी दिन्ने आं। अगर बगानी ध्यू गी कसूर निं दित्ता जा, उसी अपनी धी मन्नेआ जा, ते मेरे ख्याल च कोई फर्क निं रौंह्दा। सस्सरियां आह्ला जोर नेईं चलाना होऐ ते नूंहां बी जेह्ड़ियां धियां बनी सकदियां। नेईं चलाना, की के जेह्ड़ी आग मेरी, ओह् बी बच्ची गै होनी, की के मेरी बेटी ते है निं ऐ। ते में ते इʼयै गल्ल सोचनी आं, आखनी आं, कोई बेटी मेरी कर्मे आह्ली आवै, मेरी धी, ते चलो, अंदर खुʼल्लन अपने, ते चलो भाई, जो मेरे कर्मे बिच होग, मी मिलग। ते एह् ऐ कि मतलब उʼआं गोड्डे अजें चला दे ना, मां? हां, अजें चला दे गै न, बा हून किश कमजोर गै होई गेई इʼयां थोह्ड़ी। हून कमजोर होआ दे, नूंह् औने आह्ली, ते बीमा कराई लैओ गोड्डे दा, उʼआं अज्जकल एह् दबांदियां घट्ट न, ठोलदियां मता न। चलो भाई, चलो भाई, जो होग माता रानी, जे माता रानी ऐ, बीमा करी ओड़ग। माता रानी, माता रानी दा कीते दा बीमा कोई निं ढाई सकदा। अगर माता रानी बीमा करी ओड़ग, ते मेरे ख्याल च दबाने आह्ली गै औग, ठोलने आह्ली निं औग। हां, की निं आग? बिल्कुल सच्च गला करदे न दोस्तो। नेईं। मजाक आह्लियां पंजाह् गल्लां, पर साढ़ा कम्म ऐ कि हर घर जेह्ड़ी ऐ, संस्कारी नूंह् गै आवै। पर कसूर में सस्सरियें बी जरूर दिन्ना, पर जीभ थोह्ड़ी दंदे थल्लै रक्खो ते संस्कारी अपने आप बनी जानी। अपने आप बनी जंदी। ते जे तुस जीभ खोलगियां, अपना राज चलागियां, ते भाई, अज्जै कल्लै दियां पढ़ी लिखी दियां धारां जानदियां, केह्ड़ी धारा दा तैह्त अंदर देना ऐ। ते अंदरा दी सैर करनी होग, ते तां भामें जिन्ना मर्जी जीभ बाह्र कड्ढी लैओ।